My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi nou annan en Seselwa ki kontan koz en bon pe. I apel Msye Gary Tall. Gary, byenveni dan nou progranm. Mersi John. Gary i enn sa bann Seselwa ki ti war li bezwen kit son pei e al egzile akoz son lavi ti an danze ler sa gouvernman bandi ti vol nou pei an 1977. Gary, mon premye kestyon pour ou. Kwa ki ti fer ou bezwen kit Sesel ler ou ti ale? An 77, apre koudeta, Albert René, ler ti pran pouvwar, i ti met en kantite bann dimoun anndan, inklizivman mon bann fanmir, mon tantin, la disparisyon Hassan Ali, mon paran ti deside konmkwa ki i pa ti bon pour nou reste isi anymore. Alor nou ti deside pour nou al Langleter. OK. Be ou pe nonm Msye Hassan Ali, ou ti annan relasyon ek li? Ki ou krwar in arive ek sa msye? Hassan Ali ti marye avek mon tantin, OK, Carlette, an 77, mon krwar Out 77, i ti ganny en phone call pour li vin sers enn mon tantin pour li al en parti. Mon krwar ti apepre dan 7er diswar. Letan i sorti kot li, i ti demann son madanm, Carlette, ti demande si ti le vin ek li, i dir non, ale, akoz sa son ser, ser Carlette. Be letan i ariv, dapre ki mon konpran, sel keksoz ki nou konnen ki ti war loto Saint Louis anler dan kontour, zis apre kot Longwind. Longwind dan kontour la, lanmenm ler ti war loto la, be nou pa konnen ki'n arive avek, zis ti war en kote savat la, personn pa konnen ki'n arive avek li. Zis disparet. Be ki ou mazinen in arive? Sa fodre demann Ti Frans. Li ki konnen ki'n arive avek. Ou konpran? Parski li ki ti o pouvwar, li ki ti annan fizi, li ki ti fer per Seselwa, li ki ti bug tou Seselwa, sa kestyon, li ki devret reponn. Mon ti a kontan si ou ti kapab balans bwa lo al demann li sa kestyon. OK. Be, mon lot kestyon, Gary. En fwa, ou ti poste en lartik lo ou blog. Lo ICIJ. Lo ICIJ. Zafer ICIJ. Ou kapab koz en pe lo la? OK, wi. ICIJ ti sorti en lartik lo James Michel, konmkwa avek Glenny Savy, son fanm Lilette Savy, konmkwa zot annan bann offshore account. James Michel ti ouver en offshore account an 2007, BVI, British Virgin Islands. An 2007, Sesel ti dan en kriz ekonomik. James Michel ti fer pas lalwa konmkwa ki Seselwa pa ti annan drwa annan forex dan zot lanmen. E si zot al promnen dan pei deor, zot annan drwa annan zis $400. Me an menm tan, li, in ouver kont BVI. Letan bann la i vin isi demann li kestyon lo sa kont, li i dir sa kont i dormant. Ki rezon en prezidan, right, ki le son pep pey tax, ki li, i anvi ouver en offshore account dan en pei etranze? Ki i montre ou? I montre ou ki en boug ki ipokrit, ou war? Li i dir ou pa fer sa, selman li i annan drwa fer sa, ou konpran? OK. Be nou war en ta bann sitiasyon isi, Gary. Semenn pase in arive ek mwan, mon ti pe travel abroad en pti kou, mon pe tir en R50 000 dan mon kont, zot demann mwan ki mon pe al fer avek. Mon bezwen anpli en form. Be mon pa konpran akoz sa bann boug zot sorti ek milyon, ki zot, zot pa bezwen rann kont, ou en senp sitwayen, ou bezwen dir ki ou pe al fer ek ou larzan. Sa zot sistenm ki koumsa, ou konpran, John? Zot sistenm koumsa i ete. Zot pti group, zot kapab byen pase. Nou, nou pa annan drwa fer nanryen. Sa en sistenm ki mon krwar ki i pli pir ki kominis, parski kominis napa bann sistenm koumsa, ou konpran? Zot le fer Seselwa vin boufon, ou konpran? Zot annan drwa fer pti zot larzan, fer sa ki zot le, al fer gro shopping deor. Si ou le aste en pti keksoz pour ou, kekfwa ou pe fer vin en pyes loto oubyen keksoz pour lakour, ou pa annan drwa fer li, fodre ou dir zot. Ou konpran? Me sa en vre sistenm kominis sa. OK. Be konman en dimoun ki aktiv lo Seychelles Daily, lo social media. Lo mon blog. Lot semenn pase, nou war en dimoun ti poste en zafer lo en MNA ki ti dir Seselwa i ganny tou priyorite, gouvernman Lepep i tou pour Seselwa, better tomorrow, blablabla, blablabla. Ki ou panse lo la ou? Eski ou krwar poudir sa i vre? Sa ki anbet Seselwa. Sesel in ariv dan en staz ki zis sa group Lepep ki ganny proteze. Lezot Seselwa i soufer. En kantite Seselwa ki mon'n koz avek, pandan sa semenn ki mon'n isi, mon'n al Praslin, mon'n koz ek en kantite Seselwa, zot soufer, zot pa kapab viv lo sa larzan ki zot pe gannyen dan lafen dimwan. Ou konpran? I annan serten dimoun ki mon'n al kot zot ki fer mwan lapenn. Ou konpran pe dir ou? Zot pa kapab viv lo sa pti larzan. I annan dimoun isi Sesel ki annan de, trwa job, ou konnen ou? Zis pour zot kapab viv, pour zot kapab pey zot rent, pour kapab pey zot mortgage, pour kapab met en manze lo latab, pour kapab met zot piti lekol. Ou konpran pe dir ou? I annan dimoun i annan trwa job. Kan ti annan sa dan Sesel? Avan 76, dimoun Sesel pa ti travay de job, ti travay zis enn. Ou konpran? Sa i montre ou ki sa sistenm pa bon. I degoutan. Ou konpran? Sa gouvernman ler pour ale. Ou konpran? Si nou kontinyen avek sa sistenm koumsa, nou pou mor nou tou isi. Oubyen zis zot ki a reste, SPPF. Be Gary, parey mwan konman mwan en dimoun, mwan mon konn sa, ou konn sa, nou viv Langleter, nou toulede, nou konn sa byen. En kestyon mwan mon lekor, tou en kestyon. Langleter, ou get nou saler ki nou gannyen. Alright. Apre ou get nou pri manze, pri lavi. Oke? Mwan toultan demann mon lekor sa kestyon, kekfwa ou kapab eksplik piblik. Ki mannyer Langleter dimoun i earn plis larzan, manze i de, trwa, kat fwa pli bon marse ki isi? Ki mannyer ou war sa? Langleter, ou annan swa. Si ou en milyoner, ou al fer ou shopping Harrods, ou al fer ou shopping Marks and Spencer. Si ou en dimoun ki working class, ki ou lo en minimum wage, ou al fer ou shopping Aldi. Ou al fer ou shopping, par egzanp, dan bann supermarket ki pli bon marse. Ou konpran? Be i fer ou ganny menm kalite keksoz ki sa dimoun, ou manz menm kalite keksoz ki sa dimoun ki al dan Harrods, eksepte ki Harrods, son keksoz i en pe pli meyer. Ou konpran? Be selman ou pa pou mor lafen. Tandis isi Sesel, ou aste en keksoz, dan tou laboutik i annan menm zafer menm, i vann menm pri, i napa en konpetisyon parey Langleter. Langleter i annan konpetisyon. Dan en pei si napa konpetisyon, malere i soufer. Langleter, en lot fason, en malere i manz byen, byen parey en dimoun ki annan larzan. Sesel, en malere pa kapab manze ki en dimoun ki byen pase isi, ou konpran? Oke. I zis, i pa mars, i pa devret. Sesel i mank konpetisyon en kantite. Be Gary, konman ou annan vye paran ki pe viv an Angleter, de trwa semenn pase, Msye Ramkalawan ti pe koz lo ogmant sekirite sosyal, pansyon pour bann vye dimoun. Me nou'n war ki gouvernman in vin note lo medya nasyonal, i dir nou poudir Sesel i enn bann landrwa pli meyer ki bann vye dimoun ganny pli byen trete. Alright? Eski ou krwar i vre ouswa pa? Dir piblik. Donn nou sa lopinyon, sa leksperyans Angle ki ou annan. Bon, mwan, Langleter, bann vye dimoun, laplipar zot, zot in pas dan Second World War, zot in fini pey zot lakaz, prezan ki arive, sa lakaz prezan i vin pour zot zeritye, ou konpran? Tandis isi, sa bann vye dimoun, zot standard of living is lower, a lot lower ki bann vye dimoun Langleter. Bann Langleter, premyerman, bann vye dimoun zot ganny en pension, si zot in pey en private pension, par egzanp, zot ganny private pension, plus zot ganny zot government pension, as you know. Be isi Sesel, en vye dimoun, lo sa larzan ki i gannyen, mon pa konnen, mon krwar i konbyen, i 2000 e kek, 3050 roupi. Zot standard of living, it cannot be the same. It's not the same. Be nou gouvernman i fer nou krwar poudir nou bann vye dimoun i pli byen, i better off ki sa bann la. No, I'm sorry. Konnen, James Michel, konnen ki i devret fer? I devret sorti laba State House, aret reste dan air condition, sorti, al partou dan Praslin, al partou lo Mahe, partou, pa al bann landrwa ris, al bann landrwa konmsi kot dimoun working class i reste, get en pe ki pe arive, la i ava konnen laverite. Al vizit vye dimoun laba kot Kazern laba, i a santi loder pisa avek sa bann dimoun la, la prezan i a konnen. I en boug ki i pa pe viv dan realite sa boug. Ou konpran pe dir ou? Zis i koze, i pa konnen ki i dir, ou konpran? Oke. I ler pour li ferm son labous. Si i pa konnen ki i pe dir, i devret ferm son labous, non? Ou konnen? I devret vin dir keksoz ki laverite, pa vin rakont mansonz konmsi tou dimoun isi Sesel i dan bon. Ou konpran? Be i zis en mansonz. Wi, ouswa i zis le reste o pouvwar. Be Msye Tall, lekel ki ou krwar i kapab diriz sa pei vreman? Ou depi ler ou vin isi, ou pe... Ma dir ou en keksoz, John. John, mwan an 2006, 2003 mon ti vin isi Sesel akoz mon ti fer mon lakaz Praslin. 2006 ti premye eleksyon ki mon ti vote. Mon ti anrezistre, mon ti vote, mon ti vot SNP. Oke? Ler ki Father Ramkalawan ti ganny, mon krwar, 46%. Sa letan, mwan mon ti Praslin, mon ti vot Baie Sainte Anne. Letan mwan mon ti Baie Sainte Anne, ti annan dimoun ki mwan mon konnen ti ganny blok, siman, pour zot vot pour SPPF. Ou konpran? Mon ti konnen sa i difisil pour SNP ganny eleksyon akoz sa bann larzan ki ti pe donn dimoun, ensidswit, bann keksoz koumsa. Me selman, mon pa war okenn lezot parti ki kapab ganny eleksyon isi, apard ki SNP. Larezon ki mon dir sa, akoz letan ou annan en parti, ou bezwen annan en fondasyon. Sel parti ki annan en fondasyon isi, se SPPF, Lepep, akoz depi 62 zot la. DP in mor. DP ti annan en fondasyon, be zot in mor. Epi SNP. SNP in la toultan, i annan en fondasyon. Mon konnen zot annan problenm. Pa tou keksoz ki zot fer ki mon dakor avek, ou konpran? Me selman, mon pou dir ou ki napa okenn lezot parti politik. Kantmenm demen bomaten, en boug i fer en parti politik. Letan ou fer en parti politik, ou bezwen annan en fondasyon, ou bezwen annan larzan, ou bezwen en sipor, en plan, en manifesto pour fer pour lepep. Me isi non, i annan en kantite bann parti politik, sak fwa i annan eleksyon, nek ou pou war enn i pet isi, enn i pet laba, ou war. Zot dir ou koumsa zot pou fer sa, zot pa konnen ki zot pou fer. Mwan, mon krwar, sel parti politik ki mon krwar ki kapab ganny eleksyon isi, se SNP. Napa ankor. E zot kapab anmenn pei byen. OK? Si pa, wi, wi. E Wavel i annan sa keksoz mon kapab dir li. Si i ganny elekte, i pa fer sa ki i'n dir, dan 5 an nou tir li, nou met en lot. Koumsa ki demokrasi i marse. Ou konpran? Toultan mon le dir Seselwa. Ou konpran? Annan en sel parti politik pour 37 an o pouvwar, i pa bon pour en pei. Lekel sa pei ki annan demokrasi, ki annan en parti politik ki o pouvwar pour 37 an? Ki bor i annan sa? OK. I pa egziste sa. Ou konpran? Zis bann pei parey Lafrik. Lafrik menm pe sanze konmela. E kantite bann pei Lafrik konmela i annan eleksyon, really fair elections. Ou konnen? Fek arive lot fwa Lesotho, mon krwar, bor Sid Afrik, sa pti pei dan Sid Afrik, ti annan en fair elections laba, ou konnen? E isi osi, isi devret sanze, devret annan en nouvo parti pour o pouvwar isi. Paski si SNP i gannyen, par egzanp, demen i pa fer sa ki i'n dir pour fer, dan 5 an nou tir li, nou met en lot. Si fodre met Parti Lepep, nou met Parti Lepep, e si, ou konpran pe dir ou, si i pa bon, nou sanze, nou met en lot, ou konpran? Nou pa kapab annan en parti 35 an o pouvwar. Pa egziste sa. Msye Tall, sa lannen nou prezidan in adopte en moto, "Nou kontan Sesel." Be, dan ou lopinyon, eski ou krwar ki nou prezidan i kontan Sesel li? Sa, Mancham ki ti konmans sa moto pour "Seychelles que j'aime". Sa zanmen en keksoz ki James Michel in fer sa. Sa ti la depi lontan, avan letan nou ti pran lendepandans. Mancham ti konmanse dir "Seychelles que j'aime". E nou pei, nou ne isi nou, en? Nou tou nou ne isi. Be akfer fodre fer sa bann gran zafer nou kontan nou pei? Nou tou nou kontan nou pei. Pa bezwen dir ou kontan ou pei, ou ne isi, ou bezwen kontan ou pei. Natirel sa, i annan Seselwa ki reste Ostrali, i annan Seselwa ki reste Langleter, i annan Seselwa ki reste Kanada. Ou a demann zot en kestyon, si zot kontan Sesel, zot dir ou wi. I dan zot leker kot zot ti ne, ou konpran pe dir ou? OK, par egzanp, si ou annan ou fiy oubyen ou garson ki ne deor dan pei, par egzanp, letan ou laba en pe letan, se en lot fason. Mon ganny sa problenm, mwan, avek mon fiy, i ne Langleter, i pa konn Sesel byen, ou konpran? Me mwan, mon leker, mwan toultan mon mazin kot mon ti ne, ou war. OK. I enportan pour mwan, ou konpran? OK. E pour dernyen kestyon pour ou, mon konnen ou ti en dimoun ki ti annan en gran afilyasyon pour Msye Christopher Gill, en letan ti pe fer bann pti politik ansanm avek li. Me ki'n arive mon war zot in kas lanmen konmsi? Ou konnen, Christopher Gill i en boug entelizan li. I en boug entelizan, me selman fodre realize osi sa boug i en opportunist. Sa boug i en opportunist. Mwan, mon'n fer mon fot, mon'n al kot li, mon ti krwar an krwayan, mon'n perdi mon, konman apele sa, letan mon ti ek SNP, mon'n perdi en pe konfyans ek zot. Alor mon dir konmsi kekfwa Gill, mon ti konnen i cross the floor, be selman, ou konnen, Christopher in siport Marco Francis, sa boug ki ti annan en fake certificate sorti Durham University. I dir mwan tir sa lartik, ti annan en lartik osi lo newspaper Sri Lanka, zafer, mon krwar, money laundering, bann keksoz koumsa, ki li i dir pa'n fer, Mr Francis i dir pa'n fer. Li, Msye Gill, i ekrir mwan, i anvoy mwan email, i dir ek mwan koumsa tir sa. Mon dir ek li koumsa, non, pa pou tire. Akoz letan ou koz kouyon Ramkalawan, zafer son pension, me selman ou ti fer mwan, ou ekrir lartik lo la, ou fer mwan mete lo la, me selman letan i vin pour dalon, ou dir mwan tire. Mon dir li, non, mon pa pou tire. Ler bann problenm in arive. Non, ou pa kapab annan de ipokrit. Pa kapab en boug ipokrit, ou konnen, si ou pou fer pour enn, ou bezwen fer pour lot osi. Egzakteman. Me wi, mersi bokou pour letan, Msye Tall. Mon byen kontan mon'n ganny ou ozordi. E pour bann ki pe gete, mon fodre espere zot in apresye sa pti interview avek Gary ozordi. Mon a dir zot gard en randevou pour en lot progranm. Mersi. Mersi, John. I am looking for freedom.